Cher peuple de l'île Maurice, en 2007, avan mo anrezistre Association La Voix du Peuple, vwala, sertifika Association La Voix du Peuple, anrezistre le 6 décembre 2007. Se enn front kamera, enn portab. Donk, zot pou trouv li le contraire. Avan ki mo al anrezistre Association La Voix du Peuple, ti ena linzistis. Pa zis maintenant ki ena linzistis, ti deza ena linzistis, e ena linzistis an se moman, e pou kontign ena linzistis. A sa moman la, mo ti pe koze ant bann kamarad, bann kamarad, e nou pe koze, nou pe trouve ena bann linzistis, nou bizin, e ki nou bizin fer? Lerla mo dir bann la, get sa be, mwa, mo determine, mwa, ti ankor zenn, pourtan, mo dir bann la, be mwa, dan mo kote, mo determine ki pou bizin debout kont sa bann linzistis la, alor mo pe al fer enn platform politik. Lerla, pou, eta mo dir bann la, mo pou al fer enn platform politik. Mo dir, se mo premie rezolision ki mo ti dir alepok la, mo dir bann la, se mo pou fer enn politik ki mo pa pou pran nom personn. Parski kan mo ekout bann dimoun ti pe fer politik, mo trouve zot mont lor platform, zot kritik enn dimoun, zot met tou defo enn dimoun lor platform. Mo dir non, be sinon, si nou pe rod amenn enn konba pou enn pei, enn Lil Moris meyer e enn lemond meyer, donk nou bizin amenn enn konba ideal, nou amenn nou bann ide, nou met bann ide devan, se ainsi ki mo ti met lintansion. Vremem, li pa fer mwa plezir pou bizin pran nom ninport kisannla. Mo leker mem lour pou mo bizin pran nom enn dimoun fer enn kanpagn. Me, toutfwa, mo ena enn kamarad, sa lepok la, li boukou pli aze ki mwa. Li dir mwa, li dir mwa, Nourani, be, mo trouv enn lalimier pe alime dan twa. Li dir mwa, si to al fer politik, bann la tegn sa lalimier la. Li dir mwa, plito, fer enn platform, fer mo lavwa tande. Zis fer lavwa tande, mo dir li, be, lala. Li dir mwa non, be zis fer lavwa tande, apre, les sakenn asim zot responsabilite. Lerla, mo ale, mo dir, be, we, be, politik. Mo trouve politik, vreman, ena, e pou bizin al fer politik, kouma mo dir, pran nom dimoun. Lerla, mo fer enn lalis. Lalis ki mo ti mete, bann Humanity Unity Party. Bann nom ki ti ena lor mo lalis, sa lane la, an 2007. Lerla, finalman, mo met La Voix du Peuple. Letan mo pe al pou anrezistre La Voix du Peuple, mo dir, be, sa nom la, epi mo panse, La Voix du Peuple, enn nom ki ena kikenn fini rezistre. Letan mo al anrezistre La Voix du Peuple, mo gagn sesi. Pou mo anrezistre, mo bizin pran mo bann pocket money, mo bann saving, mo pran, mo ale, mo al print bann papie, mo mem mo al fer mo bann demars, mo gagn sesi. E vinn ziska azordi, telman ki mo pa'nn ramas enn roupi lor La Voix du Peuple, a sak fwa bann la avoy mwa lane, zot return, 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 me mo pa ramas, mo pa deal avek kas. Ki return nou pou avoye? Ziska finalman, bann la dir mwa, piski mo pa pe avoy return, donk, zot pou delete lasosiasion la, mo dir, ok. Parski, vreman, mo finn voy sa lor La Voix du Peuple, li pou reste, e mo kontign mo kanpagn online. Ben, pou mwa, deza mo pa pe kolekte okenn fon, ben, mo pa pe trouve mo pou bizin mem sa sertifika la. Donk, sa, e, la, konsernan La Voix du Peuple. E, azordi, nou ariv enn staz, ki kan mo pe voy sa, mo pe voy sa, mwa, mo pe gete vremem ki mo bizin voy sa dan lintere lepep. Enn filozofi ki mo ti amene, mo ti dir, fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik. Nou finn lager, anfin, nou dir tou dimoun travay, manz bien, viv bien, dormi bien. Me toutfwa, la, nou ti finn trouve ki finn ena enn gro, tro gro linzistis. Si nou les sa linzistis la traverse, ben, finn gran tan pou ansam, kan zot fer zot lapriyer dan zot bann lie de kilt, zot bizin met foto Modi. Zot bizin met foto Modi. Mo pou explik zot kifer zot pou bizin met foto Modi. La, nou finn ekout Premie Minis koze, nou finn ekout Premie Minis koze tou dernieman, atann, nou finn trouve, la, seki tou dimoun pe trouve, ki li fer? Koumsi inn fer enn aksidan, pena deklarasion, pena lasirans, pena license, enn dimoun inn mor. Apre, kan inn gagn prev, prev la, inn gagn foto, inn gagn prev, inn montre prev la, prev. Finn ena enn aksidan, zot inn touy enn dimoun. Aster ki pe vini, pe vinn prouve, non, be get sa, ti ena license. Non, sa zour la, kan mo ti pe roule, me mo ti pe roule avek tel lintansion, mo ti pe al sap bann dimoun, mo ti pe al sap san dimoun sa zour la. Non, get sa, wi, amenn papie zordi pe vinn prouve ki ti ena deklarasion, ti ena lasirans. Me sesi, sesi, kan nou pe trouve, tou dernieman, mo dir, mwa mo dir, pli gran frod ki finn existe lor later Moris. Pli gran frod ki finn existe lor later Moris. Pli gran frod ki finn existe lor later Moris. Tou dernieman, mo finn al dan enn plas kot bann marsan anbilan travay, enn marsan finn dir mwa, li swiv mo bann video, ena enn pwin ki mo pa finn leve dan mo video, lor sa video la. Pwin ki li finn souleve, nou ti trouve kouma le gran, kouma tirer plan, le gran tirer plan, kouma mo dir, get sa plan ki li finn fer la. Li finn ranvway eleksion minisipal, zot panse, zot pa kone kifer ranvway eleksion minisipal. La, sa bann espion, zot pena okenn explikasion pou vinn aport, bizin pran bann espion la, met dan prizon, kouma zot vini. Bizin pran sa bann espion la, met dan prizon kan zot vini, parski pena nanye ki zot finn fer ofisiel, ki li swa dan Moris, ki li swa... Aster ki zot pe al forge bann prev, zot pe al forge bann evidence. Zot ti bizin fini fer prosedir la, si vremem ti enn prosedir, tou bann ki dan politik, zot bizin fer koumsi vremem ti ena enn issue cyber security. Kouma ti bizin prosed sa legalman? Legalman parlan, kouma ti bizin prosed sa? Eski lapolis ti bizin prezan, pa ti bizin prezan? Eski ti bizin fer tou dan latrans? Aster, me normal ki pou vinn dir, si al kokin, zot pou vinn dir non, sekirite. Aster ki zot pe vinn dir aspe sekirite, me kifer zot pa ti souleve aspe sekirite? Kifer zot pa ti avoy let lapolis, bon, get sa, nou pe sispekte. Donk, savedir, seki zot pe fer, apel sa konplo. Seki zot finn fer konplo. Seki zot finn fer la, apel sa konplo ki zot ti pe al fer la. E bann politisien pou kone, zot pou konn pli bien, eski vote ti pe al vinn dan bann sistem elektronik? Bon, zot pou dir sistem la, bon, ki kalite secure li, secure li 100% encrypted, tou seki zot pou dir, sa bann espion la, zot ti pou al hijack sa sistem la, tou eleksion ki vini. Enn kote ou pran Navin, ou pran Paul, ou pran Xavier, ou pran Roshi, ou pran Rama, ou pran Sel, ou pran tou politisien ki ou panse, bann ki pe fer bien, tou seki pe fer bien, ou pran tou, met enn kote. Pravind, li vini, li gagn eleksion. E kan li vini gagn eleksion, zot kone zot. Avek li, sa larogans ki li pou ena la, sa larogans ki li pou ena la. Aster mo vinn explik lepep Moris ki kalite grav sa li grav. Azordi, mo pe bizin vinn pran so non. E azordi, limem li arive enn staz, tou dimoun kapav vinn kot parlman, vinn devan kazern, vinn devan, pe dir, Pravind voler, Pravind tret, Pravind espion, Pravind cyber teroris. Personn pa pou kapav fer nanye. Lapolis mem pa pou kapav fer nanye, parski zot kone ena prev, lepep la ena prev ki li finn fer traizon anver sa pep la. Ki nivo danze sa pou nou Lil Moris? Zot kone ki problem? Zot pe panse Modi, mo explik sa, erezman ki boukou mem bann Indou, mem bann Kretien, mem bann Mizilman, bann intelizan, zot finn trouve ki, non, si enn dimoun pe vini par lespri koripsion pou vinn kokin later pa pou zot, pe vinn kokin later pa pou zot, me zot ena dan zot disan, voler, kokin, eskro, frod, koripsion, me eski zot konn bann ti Indou, bann ti Kretien, bann ti Mizilman? Pa konn nou zot. Parey, seki ti arive, kan zot pou al get dan map lontan, an 1930, zot pou trouve ti ena gran pei apel Palestinn. Parey kouma, letan bann Zwif finn vini. Bann Zwif, kan zot finn vini, zot travay, zot devlop zot pei, zot. Ena enn lorganizasion ki apel Zionis, li pa parey. Zionis ek Zwif, de kiksoz diferan. Parey kouma kan nou pe dir ISIS ek Mizilman, de kiksoz diferan. Kan nou pe dir RSS Modi avek Indou, de kiksoz, de mond diferan. Zot kone ki pou arive la? E zot kone ki pou arive pli devan? Si nou pou les sa ale, nou zanfan oubien nou ti zanfan pou bizin lager pou dir Free Mauritius. Zot pe tann mwa bien ki mo pe dir la? Pou bizin dir Free Mauritius, Mauritius, pavion Mauritius, mem pou fini anleve, pou bizin met pavion Lenn. E kouma mo pe dir, pa finn fer sa par lonetete, pa finn fer sa par bann mwayin legal, onet, transparan, moral, pe fer sa par ki? Par frod. Par vandir, parski de gran konploter finn zwenn ansam. De gran konploter ki pe fer konplo pou res lor pouvwar, finn ras liberte avek lepep. Mwa, mo finn dir zot dan ansien video, si bannla kokin tou nou kas, si kokin tou nou dibien, nou pou kapav regagn kas nou. Seki pe al kokin la, se pe al kokin nou liberte. Liberte ki nou bann fami ti konbat pou gagn lindepandans. Kominote Indou ti deboute pou gagn lindepandans. Kominote Kretien, kominote Mizilman, nou ti deboute pou nou gagn lindepandans ar Angleter. Aster nou, Angleter finn donn nou lindepandans, finn donn nou enn konstitision, finn ale. Aster nou ki nou pe al fer, nou pe al vinn esklav avek Modi, enn mindset koripsion. Zot finn trouve tou dernierman, sa gouvernman la, Pravind, letan inn vini, ladrog finn rantre par VIP, ansam ki pa mem metro, kokainn finn rantre. Pa finn fer lanket. Ki zot pe trouve klerman? Zot finn trouve bato finn vini, finn amenn ladrog. Tou dimoun kone, lapolis kone finn amenn ladrog sa, kan finn al zet koul bato laba. Mo finn explike, mo finn bon explike, dofin finn konsom ladrog, zot finn rant dan soulezon, kan zot rant anba delo, zot soule, zot mour anba delo. Bann pwason, normalman, zot res anba delo, zot pa pou nwaye, me dofin, li bizin mont lao pou respire, donk kan li finn dan soulezon, li pa pe santi douler, li pa pe santi mem ki ler li mor. Dofin finn mor. Tou sa bann dofin ki finn mor la, li lor so konsians. Li finn touy so prop dimoun. Zot finn tou bliye bann dimoun ki finn mor dan prizon, so la, so bann ki sa finn, sa kante kes ki finn dismiss. E li pe bon vini, li pe bon pas pou enn bon dimoun. Si ou enn bon dimoun, li bizin respekte demokrasi, respekte dimoun so vot, so swa. Vinn onet, pa vinn kokin eleksion. Enn fwa li'nn kokin eleksion, la li pou vini, toufwa li pou kokin eleksion. A sak fwa, mwa mo'nn dir zot, pran Navin, pran Paul, pran Xavier, pran Roshi, pran Rama, pran tou bann bon performan mem la. Tou, met tou enn kote la, li gagn prosenn eleksion. Me zot bizin aret fer politik, zot tou. Zot bizin aret fer politik, parski kifer? Zot pou al depans kas, zot pou al fatig zot, zot pou al tou, zot pe trouv tou lakot, tou pronostik, tou dimoun finn dir, zot pe gagne, kan eleksion vini, 50. 57-3, kan les traverse, la kouma pe ale la la, 57-3 oubien 50-10, bann zafer koumsa ki pou arive la. Si zot les sa traverse la, ser pep de Lil Moris, erezman ki boukou bann Indou intelizan, boukou bann Kretien intelizan, boukou bann Mizilman intelizan, zot finn trouve ki seki pe al fer, se pli gran frod lor later Moris. Lapolis pou bizin fer lanket, kouma ena boukou bann dimoun finn dir, dimoun pe vinn dir, si lapolis pa aplik lalwa kont pli gran frod ki existe lor later Moris, pa vinn aplik li lor nou. Pa vinn aplik li lor ti dimoun. E la, seki pe arive la, si lapolis kontign protez sa krim la, lapolis, li pe res lapolis ansam la, li pe fer ditor nou pei la. Lemond partou pe koumans koz sa la, partou la, tou bann lapres pe koumans koz sa. Tou bann lanbasad pe koumans rant ladan la, lanbasad Lamerik pe koumans rant ladan. Li pou dakor la, lanbasad Angleter, lanbasad Lafrans, zot pou dakor la ki Modi finn vinn avoy bann espion ilegalman, imoralman, azordi ki milie prev zot pou forge. Li pou still, zot fer enn aksion ilegal, imoral. Sa bann espion la, ki met temwagnaz, sa bann espion la pou vinn donn nou. Espion kouma vini, bizin pou met dan prizon. Dapre lalwa, dapre zot prop lalwa, espion kouma vinn Moris. Zot kone zot ki reward ena pou bann espion, pou bann tret. Me se ainsi. Samem ki mo pe dir zot, koumansman, mo ti fer enn video, mo ti donn Pravind Jugnauth, mo dir li, pou li pa fer ditor nou pei ankor, si ena ankor enn tigit, li met larogans, lorgey enn kote, li pe bizin aksepte li fer enn frod la, li fer enn frod enn kote la, zot pe vinn kasiet, zot pou servi lapolis pou kasiet sa frod la la, zot pou servi kas pou, mo'nn dir li, mark sa, garde par Die le Tou-Pwisan. Ni Modi, ni Satan an personn pa pou kav sap li ladan. Mark, garde ki mo pe dir. Mo fer enn promes lor non Bondie le Tou-Pwisan. Mo fer enn promes lor non Bondie le Tou-Pwisan. Mem tou lapolis ansam reini. Mem Modi reini ek tou so bann larme, ek tou so bann militer. Mem lediab Satan an personn pa pou kav aret li pou sa traizon ki li finn fer lor sa pep la. Li finn fer traizon anver sa pep la. Pa les nou zanfan, nou ti zanfan ki bizin al lager pou dir Free Mauritius. Pa les nou zanfan, nou ti zanfan ki pou vinn dir Free Mauritius, pep de Lil Moris. Si zot les sa linzistis la traverse, ebien, mo dir, dan zot lie de priyer koumans met foto Modi. Tou sa bann lapriyer, bann ki gagn kas, tou bann pret ki gagn kas la, zot pa voy sa zot la, sa pa konsern zot la. Se pou sa ki kan boukou bann pei, kan pei pou ariv linzistis, mo dir, bann-la se konsekans. Pir konsekans. Die pa permet enn kitsoz arive san ki ena enn bann aksion ki finn pous sa bann konsekans la. Me samem ki zot pe al fer la, samem ki zot pe fer zot pep vini la, demin kan bann-la pou vini, pou vinn kraz bann lie de priyer, pou vinn kraz bann lie de priyer, pou vinn met blam tou lor zot mem la. Pou fer blam lor zot, mem Lenn. Lenn, kouma nou ti konn Lenn lontan? Lontan nou konn Lenn, nou seki mo'nn tann bann dimoun rakonte. Lenn best actor, Shah Rukh Khan ti pe gagn best actor. Isi dan Moris ki ti kan ti pe zwe dan sinema, ki bann-la ti pe, anfin, ti enn bann ti kominal, sa osi ti leze, enn bann ti kominal leze. Me dan Lenn, bann-la ti, ziska mem si ena bann Mizilman ti gouvern Lenn. Pourtan, mem minorite, me ena gouvernman finn ena bann Mizilman tou finn form parti dan gouvernman Lenn. Me azordi ki bann-la pe fer? Sa gouvernman kriminel Modi, mo dir gouvernman kriminel Modi, parski li vinn fer espion lor nou pei. Li pe vinn fer espion lor nou pei, ki bann baz militer li pe vinn fer lor nou pei, lor nou bann teritwar li. Nou, nou sipoze enn pei net, indepandan, nou pa pran okenn par lager personn. Nou bizin toultan res net, toultan mem, kouma mo dir, mwa, de pei pe lager, nou, nou bizin akeyir, fer deal pasifik avek toulede pei. Nou pa kapav pran par enn sel pei, nou, enn pei net, lazistis. Nou enn touristic country, nou enn peaceful island, alor nou bizin gard sa status la. Me azordi ki bann baz militer zot pe vinn fer avek nou? Trair nou, pe trair nou. Lapolis kone sa, lapolis Moris? Me lapolis, sa ki mo pe dir, lapolis mem, selman lapolis kone zot. Lapolis kone ki Pravin Jagannath pe fer enn gran traizon anver sa pep la, anver Lil Moris. E zot kone zot, akoz sa ki, kouma dimoun pe ale, pe al manifeste, pe dir, Pravin Jagannath mantir, Pravin Jagannath tret. Lapolis pe azir dan sertin tolerans. Alor, mo dir, bann ki pou, mo trouve zafer la pou sofe, pe sofe. Me selman pa bliye, tou bann ki pou fer manifestasion, manifestasion fer pasifik. Nou fer pasifik, nou rant lor defans. Mazine bien, toultan mo dir, bann lapolis la, se bann et imin, nou pe lager pou zot osi. Se bann dimoun parey kouma nou. Tou kominote, zot osi parey. Donk, fodre pa ki nou, kote lepep, nou fer premie erer. Premie erer, okenn akt de violans, fodre pa nou lepep nou fer. Me si lapolis pou vinn atak nou, pou vinn atak nou, nou gard nou drwa pou nou defann nou. E kouma mo dir, sa mo ti dir mwa, larme Lenn kouma li rant dan nou teritwar, kouma enn konba sakre sa, mo pou deboute mwa. Mo lavi, lavi lamor, mo pou deboute, mo pa pou les Lenn vinn fer domine avek enn Morisien lor nou later. Isi se Moris. Isi se Moris. Vwala sa nou konba, isi se Moris, Modi avek so bann espion, Pravin, pran so bann espion, al dan Lenn, papa. Al dan Lenn, nou pa pe fer kominal, pa inn dan basin, non, ena. Mwa, mo pe dir nou tou kominote, e fodre pa, dan sa konba la, nou amenn enn sel bout kominal ladan. Se Pravin ki pe servi kominal, Pravin ki li pe fer, li pe rod servi enn kominote. Kifer li pe bizin servi enn kominote, kasiet deryer kominote la? Sa kominote la inn dir li al fer kokin, sa kominote la inn dir li amenn espion, al fer tret, al kontrol telekominikasion ilegal, imoral. E se pou sa, alor, lapolis osi pou bizin konpran ki nou pe lager pou nou, enn lager sakre pou nou la, pou nou drwa. Nou pa oule ki nou zanfan, nou ti zanfan pou bizin al dir Free Mauritius. Nou pa oule ki dime tir nou pavion Moris, met pavion Lenn. Se enn gran linzistis, mo dir, nou paspor li trwa fwa pli for ki paspor Lenn. Mwa, mo finn trouve kan nou, nou, Moris, nou rantre ek savat leponz dan pei. Nou rantre, bann la pa get nou figir, me stanpe fer nou rantre ek savat leponz. Selman kouma Lenn pase, bann la dir al lot kote. Al lot kote, amenn, bizin amenn long, long dokiman. Long, long dokiman, nou. Azordi ki bann la pe lev sa pwin la, zot tou pe al trouve paspor. Konbien tan mwa, toultan mo finn explik dimoun lor paspor Moris, paspor Moris, paspor Moris. Me, vwala. Alor, nou pe fer enn lapel, Premie Minis, enn tigit lamour prop dan ou. Enn tigit lamour prop, Misie Pravin Jagannath. Enn frod seki ou'nn fer, lapli gran frod ki ou finn fer lor later Moris, aster ou, si ou ena enn tigit, ou oule repantir. Pa fer sa pep la ditou, pa fer sa pei la ditou. La ou pou al fer lapolis ditou, la lapolis pou vinn koupab ansam avek ou. La ou pou al fer DPP koupab tou ansam avek ou. La ou pou al fer lakour zidisier tou koupab ansam avek ou. Alor, akoz lintere sa pep la, akoz lintere sa Lil Moris la, ou pou bizin, inn ariv gran tan pou ou rann sa pep la, rann sa pep la so bann drwa. Les nou al lager pou nou pavion kapav flote, kontign flote. Sinon, kouma mo pe dir, pou ariv enn tan, nou pou bizin lager, nou ti zanfan pou bizin lager pou Free Mauritius. Me selman, ankor enn fwa, mo pe dir, isi se Moris. Mo remersi zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.